ٹریفک ہن ہوئی گئی اتھا جام۔ اگلی واری ملاقات ہوسی ہے۔ ترے ہفتے واسطے ایسو ہے، ترے ہفتے واسطے۔ باقی ظاہر ہے وہ شادی نے دیہاڑے گزری گیا سن۔ ہاں یار، پتہ نہیں لگا۔ یوکے نی عوام نال ساری گپ شپ ہوئی ہے جی۔ فیر ڈاڑے وی ہو سکنے نا۔ شروعات وی کیتی، اینڈ وی کیتی۔ شروعات وی سا کیتی تاں اینڈ وی سا کیتی ہے۔ تاں فیر تاں میں نا جیب وی خالی ہوئی گئی ہوسی ہے، ہن بینک جانا پیسی ہے۔ انہاں جانا، کل جانا۔ اے ماشاءاللہ عوام آئی ہے جی ساری یوکے آلی۔ کہ تساں جائی رہے ہو؟ عمرہ مبارک ہو۔ جی ماشاءاللہ جی، انشاءاللہ اتوار تیاری ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی، ایک نویں ویڈیو کنی تا۔ تو اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر۔ بکری کھائی رہی ہے جی چرا، لنگ کھائی رہی ہے جی۔ اج کل اے گھر ہونی ہے، گیڈو باہر نہیں ہونی، کیونکہ باہر رڑی گیاں کنکاں، تے سو بکریاں وی بجی گیاں، تے گئیاں وی بجی گیاں، اور منجھاں وی بجی گیاں۔ اے اج کل کلی ہونی ہے، تے کلی بڑی پریشان رہنی ہے۔ تے سو اس نے کول جانور کوئی ہونا چاہینا، کوئی بندہ ہونا چاہینا، تے فیر اس نا منہ وی بند رہنا، نہیں تے اے بولنی رہنی ہے۔ باقی اج نا موسم کافی زیادہ خراب ہے، اپر ہن دھند پئی ہوئی ہے، جھڑ چڑھے ہوئے۔ اس گلا نا کوئی نہیں پتا، کیونکہ اج اساں دھپ تکی ہی کونی ہے۔ اپروں یہ پتا چلی رہا ہے کہ اتھا دھند پئی ہوئی ہے۔ جھڑاں آلے سین اساں کول نے، کیونکہ ترے سو چار دیہاڑے ہوئی گئے، موسم اسے طرح ہی ہے۔ باقی گھراں نی صورت حال اج کل خراب ہی ہوئی ہے، جگہ جگہ اٹاں ہی پیاں وا، کنکاں آلی باڑی آسی ہے، اتھا وی اٹاں ہی آں، دیواراں آلیاں وی اٹاں تے زمین آلیاں وی اٹاں اتھا ہی پیاں وا، مین کہ فرشاں آلیاں۔ اے اٹاں ہن چنائی تے استعمال کونی ہونیاں، اے کہ فرشاں اچ استعمال ہوئی جاسن۔ تے پار او ٹوکا مشین تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے، اے وی زمیناں چوں نکلتی سی، تے اسی اساں بن کنی آیا، اسی مڑی تے اساں دبنا اے۔ اے جیڑی دبن ہوسی نا، او وی اسے جگہ ہی دبن ہوسی۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں تکو جی ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، خیری بالا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ یوکے آلی عوام آئی وی ہے، اپنے گھراں کی رنگ روگن کرائی رہی ہے، انہاں کی نویاں کری رہی ہے۔ کیونکہ جسلے او انگلینڈ گئے سن تے پچھے انہاں نی دیکھ بھال کونی ہونی سی، تے فیر ظاہر ہے انہاں نی حالت جیڑی ہونی سی، او تے خراب تے ہونی ہی سی۔ فائنلی اس ویلے میں پہنچی آیا جی خادم آباد بازار، ہمیشہ نی طرح اپنا موٹرسائیکل اساں کھلایا جی چھاما۔ ویسے تو چھاما نی ضرورت کونی سی ہے، کیونکہ پرے وی جھڑ چڑھے ہوئے۔ خیر، اساں فیر وی اپنا موٹرسائیکل چھاما کھلائی ہوئی ہے، کیونکہ ہن ساڑی عادت بنی گئی ہے چھاما کھلانے نی۔ باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی خادم آباد بازار نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی، کیونکہ ساڑا خادم آباد بازار ہے ہی پیارا، تے فیر ویو جیڑا ہوسی او ذرا پیارا ہی ہوسی۔ تے باقی اتھا ویکھنے ہو تساں، خادم آباد بازار چ لگیاں ہویاں جی رونقاں، عوام اتھا آئی ہے جی نماز جمعہ پڑھنے واسطے جامعہ مسجد خادم آباد وچ۔ تے چلتیاں پھرتیاں دکاناں وی اتھا پہنچی آئیاں، کیلے، انگور، امرود، انار، سیب، ہر ورائٹی اتھا موجود ہے۔ اج جیڑی ورائٹی آئی نا جی، او امروداں نی نویں آئی ہے اور اس تو بعد انگوراں نی۔ باقی تے خان وی پرانے، اور انہاں نیاں ورائٹیاں وی پرانیاں ہی آں، او آلموسٹ اوہے ہی آں۔ او خان صاحب بیٹھا ہوا جی، اے ساریاں دکاناں اس نیاں ہی آں۔ بہت امیر پارٹی ہے، بہت پیسہ ہے اس کول۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ دعا۔ کم کاج کیسا جائی رہیا؟ صحیح جائی رہیا؟ کیونکہ ہن دکاناں اتنیاں ہوئی گئیاں، اتھا دکان لگی، اتھا لگی، اتھا لگی، ادھر لگی ہوئی ہے۔ ادھر تو میں سبزی آلی ہے، بکری فیر وی ہوئی جانی؟ جیہڑا قسمت ہی ہے، او لبنا پیا۔ دکان ہی ڈیوٹی دئی رہے، جتنی دکان ہی ڈیوٹی دیسو، زیادہ بکری اتنی ہوسی ہے۔ اگر ڈیوٹی نہ دیسو تو پھر بکری وی نہیں ہونی ہے۔ آلو، گنیری، پیاز، گوبھی، بینگن، کھیرا، کریلا، ٹنڈا اور اس تو بعد گانگلو، ہر ورائٹی ملسی ہے جی۔ اج خان صاحب نے ورائٹی جیڑی آندی ہے، او تازہ تازہ آندی ہے۔ پتہ لگا منڈی گئے سن اج۔ تو میں آخنا کوئی باغاں نا مال ہے جی۔ گاجراں، کھیرے، گانگلو، بینگن۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے پاپے نا؟ عمران۔ کہڑی جا سوں؟ پلاٹ۔ پلاٹ سوں۔ سارے پاپے پلاٹاں سوں ہی اچھنے ہو؟ کہ اگر جمعے اتھا کھلن نہیں دینے کیا؟ جمعے اتھا کھلن نہیں دینے کیا؟ ہاں، جمعے مسجد ہے نا، مسجد گچھنے ہو۔ ماشاءاللہ۔ نماز پڑھنے نالے۔ صحیح، اتھا محلے میں کاٹی تکیا، خادم آباد وی کاٹی تکیا۔ نہ، نہ، میں سال ڈیڑھ ہو گیا چھوڑی دی، بس کم واپس شروع کیا۔ مڑی واپس آیو، اور کوئی کم پوڑی نس رہے کیا؟ ہاں۔ اے پاپا اتھا آئے جی، 1.5 سال بعد خادم آباد بازار وچ، ورائٹی انہاں آندی ہے جی سبزی نی۔ انہاں نی شاپ پر ہر طرح نی سبزی موجود ہے۔ تساں کی تازہ تازہ ملسی ہے جی۔ تو اساں اگے جانے آں، بیبر بیٹھے، اے اس بازار نے چیئرمین ہے۔ ساریاں گڈیاں انہاں کول ہوئی تاں اگے جانیاں۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ڈیوٹی دئی رہے ہیں۔ اے خان صاحب ڈیوٹی دئی رہے جی۔ اپنی شاپ نے نال انتظار کری رہے کہ جمعے ٹائم نال ہی مسجد جاؤں۔ ہر جمعے اکٹھے اساں کی ملنے ہوئے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ارے، تساڑی دکان بڑی مہنگائی ہوئی ہوئی ہے۔ تساڑی دکان تو بڑی مہنگائی ہوئی ہوئی ہے۔ 300 نی چیز تو دینے ہو 700 نی، ڈبل کری تا نہ دینے۔ ڈبل کری تا 100 روپیہ آپ لانا۔ ہاں، ہاں۔ کیڑی 300 کی 700 دینے؟ میں اج کنی تو جاسا، ٹھیک ہے؟ انہاں نی اساں شاپ پر آئے آں جی۔ انہاں نی شاپ پر تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ ورائٹیاں نویاں آئیاں، آپ کو پتہ لگا واقعی اس دکان رکھی ہے، چینج کیتی ہے۔ خان صاحب نیاں دکاناں وچ ہر طرح نی ورائٹی موجود ہے جی، زنانہ وی موجود ہے اور مردانہ وی۔ کہ دیو نہ فری وی، فری تو دینے کونی اساں۔ خاص ورائٹی چیک کراؤ، کیڑی ورائٹی ہے سونی؟ لٹے آلی۔ بوٹ تو اساں کی دسنے پئے، اتھوں کھلتے ہوئے دسنے پئے۔ ٹیم کونی ہے۔ اے تساں چیک کرو جی، خان صاحب ہور آنی رہے ورائٹیاں آیا ہے۔ اس نا ریٹ تساں بجھسو نا، اے تو کاپی ہے 10 نمبر۔ ریٹ کیا ہے اس نا؟ ریٹ کیا ہے؟ ریٹ با۔ ریٹ 2500۔ تے ٹھیک ہے، ایہہ چنگی ہے، ریٹ سا 2500 ہے۔ خان صاحب اپنا مال آپو ہی کھائی رہے ہیں، ایہہ اتھے بکی جاسی ہے۔ تے ماشاءاللہ انہاں نی شاپ پر انگور تساں کی ملی سکنے جی، انار، سیب اور اس تو بعد کیلا۔ تو ادھر دیکھو تساں، ایہہ چھوٹا جیا کھلتا ہے اتھا۔ تو اے خان صاحب ایسا دوست بہت ہی پیارا۔ اے نسنا جلنا جی، کالے کپڑے لائی تو وی نسنا ہے۔ پتہ نہیں اسی کیا ہویا۔ اے بعد ہی کنسو، پہلوں کنے پیا ہوتا ہے۔ روٹی کونی کھادی یا چسکا لائی رہے ہو؟ چسکا لائی رہے ہو؟ ٹھیک، ٹھیک ہے جی۔ جمعے کی ٹیم ہے، 10-15 منٹ رہے، تو خان صاحب آنے چسکا لائی نا فیر جلنے ہیں مسجد۔ چلنا نہ کوئی پتا، فیر گل نہ ہوئی نا۔ راشد شبیر۔ باقی جلنے آں جی نماز جمعہ واسطے جامعہ مسجد خادم آباد۔ اور عوام جائی رہی ہے، صرف اساں ہی رہی گئے، اساں ہی کمی رہی گئی سی۔ اساں وی جلنے آں جی، نماز جمعہ پڑھی اچھنے آں، تا فیر تساں کی پہلے وی تا ملنے آں۔ اور نماز جمعہ پڑھی تا آئی گئے جی اساں جمعہ بازار۔ اے ماشاءاللہ، تساں ویو چیک کرو جی، جمعہ بازار نیاں اتھا رونقاں لگیاں وا، عوام آئی رہی ہے جمعہ بازار وچ خرید و فروخت کرنے واسطے۔ اے جیہڑی عوام آئی ہے جی، نہ صرف خادم آباد نی ہے، بلکہ خادم آباد نے ارد گرد ساریاں گراں سوں اتھا آئی ہے جی۔ عوام خرید و فروخت نہ صرف فروٹ نی کری رہی ہے، سبزی نی کری رہی ہے، بلکہ اتھا عوام چادراں وی کنی رہی ہے اور اس تو بعد خشک میوہ جات وی کنی رہی ہے جی، کھوڑ کنی رہی ہے۔ اج آیا ہوا اتھا کھوڑ، پچھلے جمعے وی آیا سی، پر اج اتھا آیا ہے تے عوام کھوڑ کنی رہی ہے جی اور کھوڑاں کی انجوائے کری رہی ہے جی۔ ٹریفک ہن ہوئی گئی اتھا جام، کیونکہ بازار نی روڈ جیڑی ہے جی او کلوز ہے، گڈی اتھا ایک رکی جانا تاں فیر باقی عوام کی اتھا کرنا پینا انتظار۔ ہن بریکاں لگ گیاں جی اتھا عوام نیاں۔ اے تساں رش نی صورت حال چیک کری کرو جی، کتنی زیادہ اتھا رش ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ماشاءاللہ، بڑی خوشی ہے۔ جمعہ مبارک نے۔ خیر مبارک۔ سردی پوائی ہوئی نے؟ کنک نہیں، سردی پوائی ہوئی نے۔ بڈھیاں اساں جلدی اچھنی ہے۔ ہاں، ہاں۔ اللہ کا شکر۔ ویسے بوڑھے ہوئے کوئی ہوسو؟ بڑی خوشی ہے۔ ماشاءاللہ جی، ملک صاحب ساڑے نال موجود سن جی، بازار ہی رونقاں اس ویلے لگیاں ہوئیاں۔ ہمیشہ نی طرح اج جمعہ بازار ہی رش جیڑا ہے جی، او کافی زیادہ ہے، کافی زیادہ عوام اتھا آئی رہی ہے دوروں دوروں شاپنگ کرنے واسطے۔ ساڑے اک پاپا ہور جی، پچھلے جمعے تساں بجھا ہوسی کہ انہاں اپنا موٹر سائیکل ٹھیک کرانے واسطے پنڈی دتا ہے۔ اج انہاں نا موٹر سائیکل وی ٹھیک ہوئی گیا ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہوئی گیا موٹر سائیکل؟ ہاں، ٹھیک ہوئی گیا۔ مبارک ہو جی، مبارک ہو۔ میں دوروں تکیا تو میں پاپے نا موٹر سائیکل آئی گیا۔ ہاں، ایک ہفتہ چلایا، خراب ہوئی گیا سی، گیئر باکس خراب ہوئی گیا سی۔ فیر پنڈی کھڑیا، اتھے سارا انجن نواں پایا، ساری بریکاں، ڈسکاں، تیل، سب کچھ۔ ہن جدوں جانے دیہاڑے سارے آئی گئے۔ سارے ٹائر لے گئے اور ٹائم کونی سی۔ ایہہ ہن جانے دیہاڑے آئی گئے تے۔ ایہہ آنا تاں دو شادیاں سن، ایہہ وی ادھر پنڈی رہیا، وہ شوق اس نے زیادہ وی سی، میں وہ کیہ کراں۔ گڈی اے پوری ماشاءاللہ۔ سر چیک کرو جی، پاپے نا موٹر سائیکل اے۔ انشاءاللہ زندگی رہی، اگلی دفعہ ایساں فیر، کسے پہ۔ اے نا فیر تیار کرانا پئی جائے۔ ہاں۔ تاں او جیڑا ایسا مطلب وہ بلال، بیٹری چینج کرنی اے، ایہہ تاں لازمی چیز اے۔ ایہہ تے ضروری اے نا۔ باقی، تاریخ جاسو؟ اے، تقریباً 18 تاریخ۔ 18، ترے چار دیہاڑے۔ ترے چار ہی دیہاڑے۔ خیر، چلو ٹھیک ہے۔ اگلی واری ملاقات ہوسی نا، ہوسی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ ملاقات ہوسی۔ جزاک اللہ، بہت اچھا لگا۔ سال دو ترے جمعے رہے، شادی وی رہیا تھا۔ کیہ کراں، ہن نکاح وی نال ہے، کڑی وی نال ہے، تے پتہ شادیاں دو سن۔ جی۔ اسی نہ اگا نہ پچھا، کیہ کراں۔ باقی سب کی چیک کرانے جی۔ او، السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ وہ پیچھے کھلتے ہیں، سدا ہے۔ اچھا۔ اور سناؤ؟ جمعہ پڑھی آئے ہو؟ جمعہ مبارک رہے۔ خیر مبارک ہے۔ باقی شادی کیسی رہی ہے؟ مزہ آیا؟ کتنے ہفتے واسطے آئے سو؟ 3 ہفتے واسطے۔ باقی ظاہر ہے، وہ شادی چ دیہاڑے گزری گئے سو۔ ہاں یار، پتہ نہیں لگا۔ ہفتہ سمجھو، بالکل اپنے گھر ہی ہونا ہے بندہ، شادی وچ بزی ہونا ہے۔ شادی بڑی نائس ہے، سارے بندیاں پسند کیتی ہے، حالات ہوں۔ جی۔ اتھا جیڑا اپنے ماحول ہویا نا، بہت نائس ہے۔ میں آپ پسند کیتا ہے، ذرا شادی گیا ساں، کیا یہ پورا ماحول ہال آلا سی۔ بہت خوش ہویا۔ نال اپنے گھر وچ جانا ہونا تو ذرا سسٹم ہی ہور ہونا جی۔ خیر، ٹھیک ہے، جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ اے ساڑے طرفوں تساں چاہ۔ اس نی ضرورت کونی سی۔ چلو، بہت شکریہ جی، مہربانی، مہربانی۔ اے ساڑے طرفوں۔ جزاک اللہ۔ تے مطلب ہے بھئی، ہور اساں خدمت نہ کر سکے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ ماشاءاللہ جی، جمعہ بازار جو رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ عوام خرید و فروخت کری رہیا تا عوام آئی رہیا نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ ایک دوسرے کی مبارکباد بھی دے رہے جی جمعے نی۔ کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ خیر مبارک، تساں کی مبارک ہووے جمعے نی۔ خیر مبارک جی، خیر مبارک۔ تو روز جمعہ اتھے ہی پڑھنے ہوئے؟ جی، اتھے ہی جمعہ پڑھنے ہوئے۔ کدے باہر وی گئے ہو، کونی؟ اللہ شکر، سو سو سے ٹھیک ہے۔ کوٹلی گلار۔ جی ہاں۔ پھر نو گئے؟ پھر نہ گئے۔ انشاءاللہ پھر جاساں کوئی۔ تو میں اکثر بنا ہونا اپنی ویڈیو چ، جیڑی اتھا خادم آباد بازار ہی رونقاں ہونیاں نا جمعے تو بعد، ایہہ اور کدے وی نہیں ہونیاں۔ صحیح ہے، بالکل، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، اتھا پاپا ہور آئے جی گنچور سوں۔ تو ہن تو مڑا گنچور نی روڈ وی بنی گئی، تے ہن ٹریفک وی جام ہوئی گئی، کیونکہ سارے موٹر سائیکل، گڈیاں روڈے چ کھلتے ہوئے، تو اتھے کیہ ہوئی سکنا جی؟ فیر اتھا تاں ذرا ٹریفک تے جام ہوسی اے۔ تو آکھنا جی گڈی نے اندر وی موٹر سائیکل پیا ہویا، اس کی چیک کری کرنا جی۔ اتنا رش ہے کہ عوام اپنے موٹر سائیکل گڈی باہی رکھنے پئے۔ تو ساڑے اتھے ایک اور بہت ہی پیارے ماوا، ماوا شعبان ہور نے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیہ حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بس شکر اللہ کا جی، ٹھیک ٹھاک۔ بڑی دیری بعد آئے ہو؟ وہ جمعہ پڑھیا تے صلوٰۃ و سلام پڑھیا، لیٹ ہویا، پھر باہر نکلے لیٹ تھوڑی۔ بس میں تساں نا انتظار کرنا ساں، میں ایک ماوا مس ہے۔ اچھا، اچھا۔ ہاں۔ تو باقی شادی وغیرہ وی ہوئی ہے انہاں نے گھر۔ شادی ٹھیک ہوئی گئی نا، بہترین سوہنی شادی۔ سب پسند آئی نا؟ ہاں، خوب بزرگ، بڑی زبردست گئی۔ اج ہن نویں اخروٹ آئے ہوئے، خرچہ۔ اخروٹاں پچھا لگے ہوئے۔ ہاں، بالکل، بالکل۔ میں پچھا، میں کشمیری اخروٹ آندے نا چائنا نے؟ چائنا نے 800 روپیہ کلو آنا چلے۔ ذرا یار، ہر بندے ہی آندے ہوئے۔ اچھا، اچھا۔ ہن اس نا سیزن وی ہے تو موسم وی آئی گیا، کھانے والی چیز وی یہ آئی ہے۔ یوکے نی عوام نال ساڑی گپ شپ ہوئی ہے جی، ماشاءاللہ انہاں ملی نا تو بہت ہی اچھا لگا۔ راجہ صاحب اے ساڑے، اے اکثر ساڑی بجھنے نہیں ہونے، دبا ہی دینے ہونے اساں کی۔ کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ہر جمعے کیاں بنانا ایں، اے می با؟ ہر جمعے ہفتہ پورا ہونا ہے، 7 دیہاڑے ہونے، تو 7 دیہاڑے بندہ کتھا نہ کتھا پہنچی جانا ہے۔ بندے تکنے وی نے ایویں؟ تکنے نا جی، تائیں تا بنانے آں، نہ تکنے ہون تا فیر کیہ لوڑ اے اساں کی؟ اے ساڑے بہت ہی پیارے پاپا سن جی، راجہ بشارت ہور، انہاں گپ شپ ہے، ساڑی دعا سلام ہے۔ شغل میلہ لگا رہنا ہے ساڑا۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کیہ حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک رہے۔ السلام علیکم۔ سنگی جمعہ مبارک جی۔ جمعہ پڑھی آئے ہو؟ خادم آباد ہی؟ سویں؟ کیونکہ مسجد تیار ہونی سی نا، کافی عوام باہر جانی سی، پوٹھا جانی سی اے۔ تو ہن اگر مسجد پوری تیار ہوسی اے تو فیر ظاہر ہے جیڑی عوام رہی گئی ہے نا، وہ بھی واپس ایسی اے۔ تو میں کیہ بنا ہونا کہ ساڑے اتھا بازار ہی نہیں، جیڑیاں رونقاں لگنیاں نا جمعے تو بعد، تے ایہہ جیہاں رونقاں ہور کدے وی نہیں لگنیاں۔ کیونکہ زمان چوک سے ساری عوام اتھا اچھنی آئے گڈیاں والی۔ ماشاءاللہ، بڑے عرصے بعد ساڑے ماما نظر آئے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ہاں، ہور سناؤ؟ اللہ کا شکر۔ کہاں جائیے؟ جمعہ پڑھی آئے ہو؟ جمعہ پڑھی آئے ہو۔ بہت بہت مبارک نے۔ خیر مبارک جی۔ اجے مہنگائی ہے؟ سستائی نہیں ہوئی؟ انشاءاللہ۔ کدوں جیہا ہوسی؟ کوئی اللہ بہتر کرسی ہے۔ عوام اج کی نیری آ، انار ریڈ ریڈ۔ کیونکہ ریڈ ریڈ انار کھاؤ نا، خون جڑا بننا نا، او وی ریڈ ریڈ بننا۔ گاجراں کھائی تے میں نا زیادہ خون بننا ہے۔ اناراں نال تھوڑا بننا تے گاجراں نال زیادہ بننا جی۔ تے اگے اس کی صورت حال اگر چیک کرو، اگے تاں ہن آلموسٹ ہی رونقاں ختم ہوئی چکی ہیں۔ بازار ویران ہونا پیا۔ گڈیاں وچ جڑی عوام ہے سی نا، او وی ہن گھر جانی پئی ہے، کیونکہ جمعہ ختم ہویا، کافی دیر ہوئی گئی ہے۔ گڈیاں اتھے اگے دو کھلتیاں ہوئیاں، اتھے ہی رش ہے۔ تے اتھے رش تھوڑا جہا زیادہ، کیونکہ اتھے گڈیاں تھوڑیاں جہیاں زیادہ ہیاں، ترے چار گڈیاں ہیاں۔ ڈفرنٹ ڈفرنٹ ورائٹی والیاں گڈیاں ہیں جی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے؟ اگے ملاقات ہوئی نہیں ہے؟ تری واری۔ تری واری ہوئی۔ آج مارے لیے بال تے داڑھی تھوڑی زیادہ کالی ہے، پچھانا نہ ہونے۔ زیادہ کالی کیتی۔ اور سناؤ؟ اور بس اللہ نے۔ آج شادی نہیں سی تساں نے؟ جی؟ کہ شادی نہیں سی ادھر؟ شادی ہے نا، کل بارات ہے۔ اچھا، کل بارات ہے، آج ریسٹ ہے۔ آج ہے۔ ٹھیک ہے، راتی آنے کی پروگرام ہے؟ راتی پروگرام سی یار۔ کہ انوائٹ نہیں کیتا ہے؟ میں تاج نظر آیا سی۔ تے اس ویلے پتہ لگا جسلے ختم ہو گیا۔ آیا؟ ہاں۔ نہ، تاج نظر آیا سی تے راتی میں ٹھیک ہے گیا۔ پروگرام۔ ہاں۔ ہاں۔ گئے سو؟ گئے سو ہے؟ ہاں، راتی میں گیا۔ مزہ آیا؟ آیا ہے۔ پھر ڈاڑے بھی ہوسنے نا۔ پہلے شروعات وی کیتی تے اینڈ وی کیتی۔ شروعات وی ساں کیتی تاں اینڈ وی ساں کیتی۔ تاں فیر تاں میں نا جیب وی خالی ہوئی گئی ہوسی ہے، ہن بینک جانا پیسی ہے۔ بینک جانا، کل جانا۔ کل جاسو ہے، ظاہر ہے فیر اتھے سلامی وی دینی پیسی نا۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ اتنے بہت رکھے ہوئے۔ اتنے رکھے نے، فیر ٹھیک ہے۔ جے بھائی ہونے چاہیے سلامی دینے واسطے۔ اے نا ہووے مہاراج ناراض ہوئی جائے، آج دتا کچھ بھی نہیں نے۔ چلو مہاراج اے نہ ناراض کرنا۔ اور خوش ہوئی گیا۔ ٹھیک ہے فیر۔ ماشاءاللہ عوام آئی ہوئی ہے جی ساری یو کے والی۔ تے او پار بلو جرسی، تک سارا جانا پچھانیا پاپا۔ آج کل تکنا نا سائیں تے منڈی پھیری ہونا آ۔ ماشاءاللہ اساں اتھے جمعہ بازاری موجود ساں جی، تے ساڑے بہت ہی پیارے ساں کی پاپا ملے جی۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی شکر الحمدللہ جی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ جی صوفی محمد نذیر ہے، سارے بندے جاننے جناب انشاءاللہ۔ کہڑی جگہ سوں؟ اے گنچور تو۔ تو ماشاءاللہ اساں سنتا ہے کہ تساں جائی رہے ہو عمرہ مبارک پر۔ جی ماشاءاللہ جی، انشاءاللہ اتوار نو تیاری ہے۔ تے سارے بندے نو پتہ ہے نا، ساڑا کوٹا شہر تو ٹکٹ وی نہیں کیتا سی نا۔ اچھا، ٹکٹ ساں نکلتا سی ہے؟ جی ہاں، تے انشاءاللہ اتوار نو تیاری ہے، تے انشاءاللہ جا رہے بندے جی۔ ماشاءاللہ جی، اللہ ساں عمرہ مبارک کرے۔ جی ماشاءاللہ۔ تے سارے واسطے دعا اتھا کرنی ہے۔ ضرور دساں جی سارے واسطے۔ ماشاءاللہ، سنی تے بہت اچھا لگا۔ ذرا سا عمرہ اتھا ہے سی ہے، تب سا ٹکٹ اتھوں نکلتا ہے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، بہت شکریہ جی۔ ملی تو بہت اچھا لگا اور سنی تا بھی۔ تو فائنلی جمعہ بازار چ رونقاں ختم ہوئیاں، بازار ہوئی گیا ویران۔ تے ساڑیاں ہن تیاریاں ہوئی گیاں گھراں نی طرف، تے باہر نکلتے ہیں تے موسم ہوئی گیا خراب۔ تے پتہ ہی سا چلی گیا کہ بارش آئی ہی آئی ہے۔ تریا دیہاڑا ہوئی گیا، موسم سیم ٹو سیم اسے طرح ہی ہے، کوئی چینج نہیں ہونا پیا، کوئی کچھ بھی نہیں ہے، پتہ بھی نہیں چلنا پیا کہ جھڑ پے وے یا دھند پے وی ہے۔ تے خیر ہن جلنے آں گھر، باقی اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تے معاف کرے، تے بہت جلد ساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔